Mɛyiwanna, mì bo kaabɔ ɖo ojlɛ ogbɛsusu gege hwenu. To kan ehe ji, mí na tindo jlɔjɛ gbɔn jɔmiɔn Klisti Jesu tɔn dali, naɖo nɔ lá wɛn ɖagbe, kpoɖɔ naɖo má xomɛjlaɖoxo. Mí na sɔ nɔ má nukpinkplɔn gbɔn owe wiwe dali, kɛlɛ ɖiɖe asisa ogbɛsusu gege Klisti tɔn jlo ɖo. Gbɔn jɔmiɔn etɔn lɔ ɖokpo lɔ kɛɖɛ dali, mí na sɔ nɔ tindo ojlɛ ɖiɖe gbigbɔ etɔn na gɔkɔ na mí gbɔn naɖo xoɖɛ na maɖoganɔ lɛ, awufiɛsanɔ lɛ, mɛhe nukun do bia lɛ, asu kpo asi kpo lɛ, hwɛndo he tin to tukla mɛ lɛ, kpoɖɔ akɔta lɛ. Un vɛ mì, na mì ni tunwun to mìtɔn ayi, naɖo ɖo mima ɖo ogbɛsusu gege lɔ mɛ, kpoɖɔ naɖo mɔyi to gɔfla mɛ kpatakpata. Mɛyiwanna, mí ɖɔ do Klisti Jesu tɔn, bɔ egbe mí na to nukɔn yi to nuyiwa mítɔn ogbɛ kpo ogbɛsusu gege kpo hwenu, bɔ mí na lilɛ jɛ ehe yin Osɔhia ota 14. E yin xixia ɖo le: Nyɛ sɔ kpɔn, ɖayi e go, lɛngbɔvu ɖe site to oso Zioni ji kpo gbɛtɔ 144 000 kpo e kpo. Ye sɔ tindo oyin etɔn, oyin Otɔ etɔn tɔn he ye wlan ɖo nukɔn yetɔn. Nyɛ sɔ se ogbe ɖe sɔn olɔn mɛ, taidi ogbe otɔ susu tɔn, kpoɖɔ ɖi wanyinya ɖaxo oso tɔn. Nyɛ sɔ se ogbe ajalan han lɔ tɔn lɛ tɔn. Ye to ajalan yetɔn lɛ xo, ye sɔ to hanjiji ohan yɔyɔ ɖe to ofin lɔ nukɔn, to mɛɖiɖa ɛnɛ lɛ kpo mɛxoxo lɛ lɔ kpo nukɔn. Mɛɖe ma sɔ sɔgan kplɔn ohan lɔ adavo gbɛtɔ 144 000 lɛ he ye fligɔ sɔn ayigba ji. Ehe lɛ wɛ ye he ye ma ko yí nyɔnu ɖo flu, na ahwli wɛ ye. Ehe lɛ wɛ nɔ xodo lɛngbɔvu lɔ to godo yi fiɖekpekpe e je. Ehe lɛ wɛ ye fligɔ sɔn gbɛtɔ lɛ mɛ, naɖo nyi sinsɛn tintan hlan Jiwheyɛwhe kpoɖɔ hlan lɛngbɔvu lɔ. Ye ma sɔ mɔ bublu ɖe to onu yetɔn mɛ, na ye tin to mawanylan mɛ to ofin Jiwheyɛwhe tɔn nukɔn. Nyɛ sɔ mɔ angɛli ɖevo ɖe to zinzlɔn to olɔn shɛnshɛn ɖi bo tindo wɛn ɖagbe maɖopodo ɖe to alɔ mɛ, naɖo do yɛwhexo hlan ye he tin to ayigba ji lɛ, hlan akɔta lɛ kpo, hlan hɛnnu lɛ kpo, hlan ogbe lɛ kpo, hlan gbɛtɔ lɛ kpo, bo to ɖiɖɔ to ogbe lele ɖɔ mɔ: Mì ɖibusi Jiwheyɛwhe, bo sɔ na gigo e, na hwɛdida hwenu etɔn wa. Mì sɔ litayi na ewɔ he da olɔn, ayigba, ohu kpo asisa otɔ tɔn lɛ kpo. Angɛli ɖevo ɖe sɔ xodo e bo to ɖiɖɔ mɔ: Babiloni xɔ, e xɔ, oto ɖaxo nɛ, na e ko hɛn akɔta lɛ kpo nu to ovɛn xomɛgble ayɔɖiɖe etɔn tɔn mɛ. Angɛli atɔntɔ sɔ xodo ye bo to ɖiɖɔ to ogbe lele mɛ ɖɔ mɔ: Eyin mɛɖekpekpe litayi na kanlin lɔ kpo boshiɔ etɔn kpo, bo sɔ yí oxia etɔn ɖo nukɔn etɔn, kavi ɖo alɔ etɔn mɛ, ewɔ lɔ wɛ na nu to ovɛn xomɛgble Jiwheyɛwhe tɔn mɛ, ehe ye kɔn jɛ gbonu matin flusɔ ɖo kɔfu xomɛfiɔ etɔn tɔn mɛ. Ye na sɔ yí miɔn kpo hwemi kpo ɖo bia nukun nɛ to angɛli wiwe lɛ kpo lɛngbɔvu lɔ kpo nukɔn. Azɔ nukunbia yetɔn tɔn sɔ to titi yi aga kaka doidoi. Gbɔjɛ ma sɔ tin to okle kpo ozan kpo, ye he to taliai na kanlin lɔ kpo boshiɔ etɔn kpo, kpoɖɔ mɛɖekpekpe he yí oxia oyin etɔn tɔn. Ofi wɛ xomɛfifa mɛwiwe lɛ tɔn te, ye he to sinsɛn Jiwheyɛwhe tɔn kpo yise Jesu tɔn kpo nyi lɛ. Nyɛ sɔ se ogbe ɖe sɔn olɔn mɛ to ɖiɖɔ xlan mi ɖɔmɔ, wlan we, donanɔ wɛ oshiɔ he ku to Oklunɔ mɛ lɛ sɔn dinvie yi. Mɔ wɛ gbigbɔ ɖɔ, na ye ni do gbɔjɛ sɔn tukla yetɔn lɛ mɛ. Azɔn yetɔn sɔ to xixodo ye. Nyɛ sɔ kpɔn, dayi e go, aslɔ wewe ɖe, to aslɔ lɔ ji mɛɖe siain ɖi ovi gbɛtɔ tɔn. E tin do ojɛgbakun sika tɔn ɖe to ota etɔn kpo agbogodoe ɖiɖa ɖe kpo to alɔ etɔn mɛ. Angɛli ɖevo ɖe sɔ tɔn sɔn tɛmpli lɔ mɛ bo to axwa do ogbelele xlan ewɔ he siain to aslɔ lɔ ji ɖɔmɔ, zin agbogodoe towe ɖo e mɛ, bo to gbigbɛn, na ojlɛ ko wa na ye nado gbɛn, na oji ayigba tɔn ko biakpa kpo. Ewɔ he siain to aslɔ lɔ ji sɔ dlɛn agbogodoe etɔn ɖo ayigba ji, bɔ ye sɔ gbɛn ayigba. Angɛli ɖevo ɖe sɔ tɔn sɔn tɛmpli lɔ mɛ he tin to olɔn mɛ. Ewɔ ga sɔ tin do agbogodoe ɖiɖa ɖe. Angɛli ɖevo ɖe sɔ tɔn sɔn fie agba lɔ te. E tin do huhlɔn to miɔn ji bo daxwa ogbelele xlan ewɔ he tin do agbogodoe ɖiɖa lɔ ɖɔmɔ, zin agbogodoe ɖiɖa towe ɖo e mɛ, bo bɛ ohin blebu ovɛn ayigba tɔn lɛ kpli do kpɔ, na shɛnshɛn etɔn ko bia. Angɛli lɔ sɔ dlɛn agbogodoe etɔn ɖo ayigba mɛ, bo bɛ ovɛn shɛnshɛn he tin to ayigba lɛ kpo kpli, bo sɔ bɛ yi ɖo ahwan danu ɖaxo xomɛgble Jiwheyɛwhe tɔn tɔn mɛ. Ye sɔ zin ahwan danu lɔ to oto ɖaxo lɔ godo, ohun sɔ lɔ ya sɔn ahwan danu lɔ mɛ jɛ gbonu, yeɖɔ xlan ogankan osɔ tɔn go, e dɛn sɔn ojlɛ stadi 1600. Nishɛ, mi gbɛ kpo to gan do na gbe lɔ ni sigan do ma mi. Heze heze, ahɔn Klisti Jesu, gbigbɔ etɔn na to alɔgɔ na mi sɔyi, nishɛ. Bɔ ehe nyi oweta Osɔhia ota 14 lɔ, mi na yi mi mɛ ɖo akpa vovo atɔn ji. Akpa titan na bɛ lɛ sɔn afɔ etɔn titan kaka ɖo jɛ ehe nyi afɔ atɔntɔ, bɔ mí na ylɔ ɖɔ ohangbe mɛ he lɛngbɔvu lɔ hwlɛngan lɛ tɔn. Ohangbe mɛ he lɛngbɔvu lɔ hwlɛngan to alɔkpa vo ɖe mɛ, to alɔkpa vo ɖe mɛ. Etɛwutu wɛ mí ɖo ɖɔ to alɔkpa vo ɖe mɛ? Eyin mí kpɔn ehe nyi ogbɛtɔ 144000 lɔ lɛ, mí na lin tamɛ kpɔn bo na to ɖɔ ni mí to kpɔn kan ko, aho nuɖe wutu ye ɖɔ ɖɔ yewu lɛ wɛ tin to oso Sioni tɔn lɔ ji kpodo Jiwheyɛwhe kpo. Bɔ mɛɖe na to kikanbiɔ eɖe ɖɔ, bɔ fitɛ agun Klisti tɔn ka na te to hwelɛnu? Kɛlɛ ɖi gbɔdo ɖe nyi mɛmɛ nyi wana sunu, mɛmɛ nyi wana nyɔnu. E ɖo ye mí ɖɔ mɔ lɔ, emi ko hɛn mí kpɔn bɔ mí ɖɔ na mí ɖɔ gbɛtɔ ha ɛnɛ lɔ lɛ, 144 lɔ lɛ, ye tin do ogbɛtɔ, ye nyi gbɛtɔ ɖe he mɔ jlɔjɛ ɖe yi, jɔmiɔ ɖe yi na oylɔ gbɔnvo ɖe, bɔ sukpɔ to ye mɛ ko jɛ nukɔn na mí, to ehe nyi míwu he tin to jlɛ ehe mɛ lɛ, ye ko jɛ nukɔn na mí. Bɔ ni mí na kun, mɔ na can toli oxogbe nu, e xo lɔ ɖɔ bɛ lɛ sɔn ehe nyi afɔ atɔntɔ ɖo jɛ atɔntɔ lɔ, ye ɖɔ ye sɔ to hanji ɖi ohan yɔyɔ ɖe to ofin lɔ nukɔn. Ofin lɔ nukɔn, to mɛdida ɛnɛ lɛ kpo mɛxoxo lɛ kpo nukɔn. Mɛɖe ma sɔ sɔgan kplɔn ohan lɔ adavo gbɛtɔ 144000 lɛ he ye fligɔ sɔn ayigba ji. Ehe lɛ wɛ ye he ye ma ko yi nyɔnu do flu, na ahwli wɛ ye. Ehe lɛ wɛ nɔ xodo lɛngbɔvu lɔ to godo yi fiɖekpekpe ji e je yi. Ehe lɛ wɛ ye fligɔ sɔn gbɛtɔ lɛ mɛ, ye fligɔ sɔn gbɛtɔ lɛ mɛ, na ɖo nyi sinsɛn tintan, na ɖo nyi sinsɛn tintan hlan Jiwheyɛwhe kpoɖɔ hlan lɛngbɔvu lɔ. Ye ma sɔ mɔ bublu ɖe to onu yetɔn mɛ, na ye tin do mawanylan mɛ. Ye tin to mawanylan mɛ to ohɛn Jiwheyɛwhe tɔn nukɔn. Bɔ a ɖɔ, ha, nawɛ e ka gbɔn do bɔ xo ye lɛ tɔn lɔ ɖo gbɔnvo? Mɛyiwanna, eyin mí kɔn bo can, ni mí na ɖo dindona gbɛtɔ alɔkpa ɖe ye, bɔ ma ɖo ɖɔ ɖɔ yewu lɛ kɛɖɛ wɛ. Mí na mɔ ɖɔ mɛɖe lɛ tin ye hu na yise yetɔn. Bɔ ni mí kpɔn, mí flin hwenu ɖe mí to to ɖo Osɔxia lɔ, hwenu ɖe mí bɛlɛ, mí jɛ mɛɖe lɛ ji bɔ yewu lɛ, xogbe yetɔn, axwagbe yetɔn tɔn sɔn ehe nyi ofin glɔ Klisti Jesu tɔn. Bɔ e ɖɔ na ye ɖɔ ye ni jali bo ɖo suuru. Ye ni ɖo suuru na ma ehe nyi gbɛtɔ alɔkpa ɖe ye nyi lɛ ɖo na kpe ɖɔ ye to flin pɛpɛ. Shigba ohagbɛ yetɔn lɛ gbɛ kpo bo na sɔ gɔ na ye. Ye ni ma ko gble xomɛ din blo. Ye ni xomɛ fa, nɔ wɛ ɖɔ ye yi awu wewe na ye ɖɔ ye ni do, bo fa xomɛ na ye. Wɛ ni mí kpɔn bo kpɔn xogbe lɔ ɖɔ ye ma wo kpe, hagbɛ yetɔn lɛ ma wo kpe, bɔ ye ka xia mɛ ehe lɛ bɔ ye ɖɔ ɖɔ yewu lɛ wɛ tin to oso Sioni tɔn lɔ ji kpodo Klisti kpo. E na nyi mí ɖɔ mɔ lɔ, to gbɛtɔ 144000 lɔ lɛ mɛ, mɛɖe nyi oku kuku na kunɖiɖe Klisti tɔn wutu lɛ, ye ɖe ye ɖo vo. Yewu lɛ sin oxo ma tin to kpɔ kpodo ehe nyi agun Klisti tɔn kpo. Nugbo e ɖɔ ye tin to agun Klisti tɔn mɛ, shigba hu ye hu ye bɔ gɔ na ohun Klisti tɔn, ye sɔ sɔ ohun yewu lɛ lɔsu tɔn ɖayi na hwlɛngan alindɔn yetɔn tɔn. E do xia ɖɔ ye xɔ akwɛ to Mawu sin nukɔn. Bɔ ni ɖɔ mɔ lɔ, mí na sɔ kpɔn ogbɛtɔ ha ɖevo lɛ, mí na yi kpɔn to ehe nyi oweta he nyi Isaiah tɔn mɛ. Isaiah ota 56, 56. 56. Eyin mí bɛlɛ sɔn afɔ tintan ɖo jɛ afɔ 8tɔ, ye hia ɖo le: Le wɛ Oklunɔ ɖɔ, mi yi hwɛdida hwla bo basi nugbo. Na hwlɛngan she kpo wiwa, kpokpɔ wiwa, dodo she nado dohia. Donanɔ wɛ dawe lɔ he basi ehe, kpodɔ ovi sunnu gbɛtɔ tɔn lɛ he tɛdo ego. He yin gbɔjɛzan bo ma hɛn gble, bo sɔ yi alɔ etɔn hwla sɔn onyran wiwa mɛ, bo ma sɔ ɖike ojonɔ he kɔn eɖe ɖokpɔ hɛ Oklunɔ ni do ɖɔ mɔ, Oklunɔ ko klan mi, klan mi gbidigbidi sɔn omɛ etɔn lɛ mɛ, mɔ e ma ɖike ojo ni do ɖɔ mɔ, kpɔn, atin xuxu wɛ nyɛ. Na le wɛ Oklunɔ ɖɔ hlan ojo he yin gbɔjɛzan she bo ɖe onu he jlo mi bo sɔ hɛn alɛnu she go. Ɖɔ nyɛ na nɛ otɛn ɖe, nyɛ na nɛ, mi ɖo to ganji, nyɛ na nɛ otɛn ɖe to otɔ she mɛ, kpodɔ to odokɔ she mɛ, kpodɔ oyin he nyɔ hu ovi sunnu kpo ovi nyɔnu lɛ kpo tɔn. Nyɛ na na oyin maɖokpodo, nyɛ na na oyin maɖokpodo ɖe ye, ehe ye ma na sɔ se, ye ma na sɔ se. Ovi ojonɔ tɔn lɛ ga ehe kɔn yeɖe ɖokpɔ hɛ Oklunɔ nado sɛn, kpodɔ nado yiwa oyin Oklunɔ tɔn, nado yin devi etɔn, mɛɖekpekpe he yin gbɔjɛzan bo ma hɛn gble bo sɔ hɛn alɛnu she go. Wɛ ni mi kpɔn, mi na mɔ ɖɔ Oklunɔ lɔsu ɖɔ to fi, mɛɖe ye yɔ ɖɔ ojo, e bayi mɛ ma da asu, sunnu si ɖe ma da asi, ɖe jo eɖe do na Klisti, abi nyɔnu lɔsu mɔ wɛ, ma gan ɖɔ sunnu lɛ kɛɖɛ, ɖe ma da asu bo jo eɖe na Klisti, nado sɛn to nugbo mɛ kpodo adodo kpo mɛ. Wunɛ, e mɛ nyɛ wɛ ɖɔ, oxo lɔ ɖɔ, emi na na ye oyin ɖe he onyɔntɔ tɔn he nuɖekpe ma gan sunsun sɛ. Xo lɔ do ye mi. Bɔ mi gan ɖɔ ɖɔ, mɛ enɛ lɛ lɔsu tin to ehe yin ogbɛtɔ, ehe yin fɔtɔn kanɖe konukun ɛnɛ lɔ lɛ mɛ. Bɔ ni mi na kɔn bo na can, ni nyɔnɛn na mi ɖɔ mlɔ ke Jiwheyɛwhe nɔ ɖu nuɖe xɔ do mɛɖe. Ewɔ lɔsu otɔ etɔn he yin baba mitɔn wɛ ɖɔ mi ni jigba ma, wɛ ɖɔ mi ni wa ɖagbe ma. Shigba ni ɖɔ mlɔ tukla ɖe abi nuɖe wa yi zɔn bɔ mi ma mɔ nu enɛ lɛ bayi. Adodo etɔn wutu e ma jo ehe yin mɛ hɛn alɛnu etɔn go, bo ma hɔn wezun to nu ayihɔn tɔn enɛ lɛ godo. E ma ylɔ wewe ɖɔ yu na ye. E ma sɔ ylɔ yu na ye ɖɔ wewe. Ale ɖe yewu lɛ na ɖu, gbɛtɔ mɔnkɔ lɛ na ɖu to nukɔn etɔn, e na gbɔnvo na ale ɖe mɛɖe mɔ alindɔn hwlɛngan lɛ. Shigba ye lɛ mɔ asida, shigba ye mɔ asuda, shigba ye mɔ viji, shigba ye mɔ xwewogba. Xo lɛ ye mi. Ntoli, wo su, oxo lɔ ɖɔ mlɔ ye hwlɛn ye gan, ɖo ye hwlɛn ye gan to akwɛ xixɔ Jiwheyɛwhe tɔn mɛ, ye xɔ akwɛ na Jiwheyɛwhe. Bɔ dona he gɔ na, ehe yin azɔn he ye yi wa, kpo ninɔ ɖe mɛ ye nɔ kpo, ninɔ mɛ ye nɔ kaka bo ɖo kpe Klisti to gigo mɛ, oku hwenu ya, abi ovan lɔ ɖɔ nu bɔ ye kpe, ye na yi xia do gɔ na ye. Enɛ wɛ zɔn bɔ mi na mɔ ɖɔ mlɔ, jlɔjɛ yewu lɛ tɔn e gbɔnvo na jlɔjɛ he agun Klisti tɔn he gbɛ kpoto, akpa ɖe kpɛɖe sɔ kpoto ayigba ji hwɛ co ojlɛ nɛ na ɖo yi wiwa. Bɔ e ni mi na ɖo lilɛ jɛ akpa awetɔ ɖe na yrɔ ɖɔ exe nyi lila hwɛdida Jiwheyɛwhe tɔn gbɔn angɛli etɔn lɛ sin nu mɛ. Mi na ni yi ye mi ɖɔ ojlɛ ɖe mɛ mi tin te fi din, alɔnu alɔnu, sɔn hwenu gbɔ mi yo lilɛ jɛ, sɔn coronavirus hwenu ka jɛ din, mi to hwɛdida sin jlɛ. Nukun mi to ma mɔ ɖe do yi gbɔn to oso lɔ sin kɔn. Mɛ nɛ nyi numɔtɔ hwihwla lɛ bo nɔ sɛkpɔ Jiwheyɛwhe bɔ Mawu na jlɔjɛ ɖɔ nukun etɔn ni hun, ye ni mɔ nu lɛ ye nɔ ye do mu. Yɛwhenɔ ɖe ɖɔ to akpa ce gbetɛ ɖe, e ɖɔ sɔn hwenu gbɔ mi tin to coronavirus, mi wo gbɔn coronavirus mɛ ka jɛ din, mi gbɛ kpo hwɛdida lɔ mɛ. E na fo, e na nɔte, akpa ɖokpo na nɔte to exe nyi oxwe ɖe ja, 2025. Bɔ ni mi kɔn bo kɔn bo can, mi na mɔ ɖɔ mlɔ oto lɛ gbɔn Jiwheyɛwhe ma xo nukun ta kpɔn na, e ma xo nukun ta kpɔn na, bɔ e to to ɖokpo ɖokpo, akɔta ɖokpo ɖokpo ze do exe nyi nu yi wa etɔn ɖe ko wa xoxo godo na mɛ ɖokpo ɖokpo ni to axɔsu na nu e ko yi wa. Bɔ mɔ e te to hwɛndo mɛ nɛ, mɔ e te to akun mɛ nɛ. Bɔ etɛ wɛ mi sigan ɖe sɔn exe nyi lila hwɛgbledo tɔn lɔ mɛ? Nyɛ mɔ ɖɔ Jiwheyɛwhe wanyina nɔ wɛ, ntoli ni e kan exe lɛ na ɖo sigan do xɔ ayiha mitɔn sɔn nyla mɛ, wɛ zɔn bɔ exe lɛ gbɛ tin to oxo Oklunɔ tɔn mɛ na wɛ e na ɖo yi ɖo. Ni mi kpɔn, e ɖɔ: Nyɛ sɔ mɔ angɛli ɖevo ɖe to zinzlɔn to olɔn shɛnshɛn bo tindo wɛndagbe madokpodo. Etɛwutu wɛ ewɔ sɔ hɛn wɛndagbe wa? E hɛn wɛndagbe ɖevo ɖe, wɛndagbe ɖe ma gan ɖɔ yin ɖevo ɖe wa, ntoli ɖɔ gbɛtɔ lɛ na gbɛ kpoto ayigba ji to jlɛ lɔ mɛ bɔ nyla na su. Bɔ ni nyɛ lɛ kpɔn bo ɖɔ etɛwutu wɛ e ɖo ɖɔ mlɔ angɛli nɛ wɔ e na la wɛndagbe bɔ gbɛtɔ lɛ ka ayigba ji, bɔ ya jlɛ ɖe wɛ na yin bɔ e na ɖɔ ɖɔ mɛɖe ma sɔ la wɛndagbe ba. Ɖɔ mɔ mi gan yi jlɛ mɔnkɔ ɖo nu e do jɔ ayigba ji, e sin e kpete. Mi gan yi jlɛ mɔnkɔ. Bɔ ni mi kpɔn owɛndagbe xo lɔ ɖe angɛli tintan lɔ ɖɔ, e ɖɔ ɖo le to ogbe lele kpo ɖɔ mɔ mi ɖibusi Jiwheyɛwhe bo sɔ nɛ gigo. Bɔ n ko ɖɔ kpɔn fi ɖe ɖɔ mi tin to jlɛ ɖe mɛ bɔ mɛɖe ma sɔ ɖibusi Jiwheyɛwhe ba. Wewe mitɔn ɖokpo mɛ jɛ wɛ ɖɔ ɖɔ ye ma ɖo na yɔ yɛwhenɔ ɖekpe ɖɔ otɔ. Shigba mi imi ɖe ne ɖo kɛ ɖokpo, n gan yrɔ yɛwhenɔ ɖe ɖɔ otɔ. Shigba yɛwhenɔ nɛ ma gan yi tɛnmɛ Mawu tɔn. Ntoli ni mi kpɔn, Mawu wɛ yin Mawu. Nugbɛ ɖɔ eyi mi wu gbɛtɔ lɛ lɔsu da ta yi ɖi eɖe ɖiɖi e te to gigo etɔn mɛ. Shigba mi ma sigan ɖu gan to e ji. Ewɔ wɛ na ɖu gan to mi ji. Bɔ nu yi wa enɛ lɔ to egbe din yrɔ, enɛ lɔ e zɔn bɔ yɛwhenɔ sukpɔ ye do ɖo nu ci bayi ɖo hlan agunvi sukpɔ. Walɔ ɖe ma na gigo Klisti na kplɔ kɔ ye si, na ɖɔ yɛwhe xo lalo tɔn na ye, na hɛn ye nyɔ nu ɖe Klisti ma yrɔ ɖɔ gigo na otɔ. Bɔ ni mi mɔ ɖɔ mlɔ angɛli wɛ wa ɖe hlan ɖɔ ni to enɛ la, e bayi ɖɔ oxo ɖe Klisti ɖɔ bo ɖɔ ɖɔ: Be hwenu emi na wa ayigba ji, mi na mɔ yise lɔ ya? Nu ɖe mɔ wɛ, nu ɖe jɛ wɛ mɔ hlan, nu ɖe jɛ wɛ mɔ hlan to ɖe mɔ lɔ, jrɛ ɖe na wa wa bɔ mɛ lɛ ma sɔ ɖi ke yise xo ba, ye ma sɔ sigan ɖɔ yise xo ba, boya ye na tɛ su church lɛ wɛ. Ṣigba to jrɛ nɛ hwenu e na sɛ angɛli do, ɖɔ angɛli ni la wɛnɖagbe na obuɖisi ni tin na Jiwheyɛwhe. Ye ma ɖɔ buɖisi ni tin na togan, ye ma ɖɔ buɖisi ni tin na yɛwhenɔ, ye ɖɔ buɖisi ni tin na Jiwheyɛwhe, na gigo lɛ kpo ni sɔ yin etɔn, nitori ɖɔ hwɛɖiɖa hwenu etɔn e wa. Na ye ni sɔ litayi na ewɔ xe da olɔn kpodo ayigba kpo, oxu kpo asisa otɔ etɔn lɛ kpo. Wɛ mi na mɔ ɖɔ mi ɖo jrɛ ɖe mɛ yi bɔ ogbɛtɔ lɛ ye to kanvan mu kɔ na ɖo nyi nuɖe, na ɖo gba xɔ, na ɖo dasu, na ɖo bayi nuɖe, mɛ lo koko to kan xɔ na ɖo ɖo etɔn. Mi nyɔ fi ɖe mi je yi, hwenɖe e na kpa gbɛtɔ sukpɔ, mɛ ɖe ma sɔ di mo na dɔ, mɛ ɖe ma sɔ di mo na nɔ mɛ ɖe si acɛ kpikpa glɔ ba. Mɛ ɖe ma sɔ di mo na wa zɔn na mɛ ɖe ba, mɛ lo koko na ja nɔ na yiɖe bɔ ni nɔ na yiɖe mɛ lɔ, acɛ kpikpa ɖe na ti mo na tutan ɖe aga bo yi nukun ɖo xɛ. Agun yɛwhe gan ɖe na ti mo na tutan ɖe aga bo yi nukun ɖo xɛ, ɖo kpali nu mɔ kɔ ma jɔ. Bɔ e na ja ɖu gan to gbɛtɔ sukpɔ ji, e na wa hɛn ahwan wa. Bɔ fi ɖe n to xo ɖɔ, fi e n ko se to e yin mɛ, to e mɛ n te, to lɔ mɛ lɛ yi ɖɔ to gbe tɛ yi ɖe, yi ɖɔ fi e mi je he ɖe, mi ma tɛ na gbɛ, nuɖe na jɔ. Ahwan sin nukɔn ɖie mi to ɖi. Ṣigba mi wɛ nyi Jiwheyɛwhe sin vi lɛ, mi ɖo ɖɛxo ɖɔ Jiwheyɛwhe flin towe nɔ lɛ, mi gbɛ to akɔta lɔ mɛ fi, a ɖike nyina jɔ bo. Ntɔ yi mi kpɔn bo ɖɔ fitɛ mi na hɔn sɔ yi, nyɛ Benɛ vi yɛ, e nyɛ lɛkɔ wa Benɛ. Etɛ do xia ɖɔ o wa mɔ kɔ ma fɔn na ta lɔ lɔsu, e to fɔn na agun gan ɖe. Nitori kpɔ e yi mɛ kpɔna nɔ na ɖo yi azɔn lɔ yi wa. Bɔ mɛ ɖe na to kan lɔ bɔ agun gan nɛ lɛ be ye nyɔ Jiwheyɛwhe, ye nyɔ Kristi. E ma nyi mi ma yɛn tɔ, ne ye jɛ Jiwheyɛwhe sin nukɔn, ye na ɖo ogbe nɛ. Ye na ɖo ogbe nɛ. Bɔ ni mi to nukɔn yi kaka bo wa ehe yi afɔ 12tɔ ji, ye ɖo ɖɔɖɔ mlɔ, ofi wɛ xomɛ fifa mɛ wiwe lɛ tɔn te. Ye xe to osinsɛn Jiwheyɛwhe tɔn kpo yise Jesu tɔn kpo nyi lɛ. E bayi ɖɔ yisenɔ ɖe lɛ na gbɛ tin to ayigba lɔ ji, bɔ nukun bibia lɔ hwenu ye ɖo na nyi tudidonɔ, tudidonɔ taun, xomɛfifanɔ, ye ɖo na nyi surunɔ, na ɖo sikan ɖo zrɛ jrɛ lɔ wa yi. Nitori jrɛ lɔ na nyi jrɛ sinsinyɛn. N ko ɖɔ kpɔn ɖɔ jrɛ nɛ, to jrɛ sinsinyɛn nɔ hwenu, etɛ dodo xia mi ɖi. Bɔ n ma gan fɔn. Fie mi ɖo agun te lɛ, mi ni xo ogbe do kpɔ. Mi ni ɖo kpɔ ɖɔ, mi nyɔ ɖɔ axɔlu gbe na yaga. Na ɖo ɖɔ le wɛ mi na bayi ɖo. Ni mi ma bayi ɖo mo, ye ma yi gbe na mi na nu sukpɔ. Ṣigba be mi to gbe sisɔ mɛ na ɖo sikan ɖɔ mi o bɛ kɔ kpli, na ɖo xɔ ayigba ɖo fie yi nukɔn, fie oto gan lɔsu ma gan mo nukun jɛ. Bɔ i nɔ ni ko mi ŋgba wɛ na ta to flɛn, ye na ta to flɛn. Ṣigba flɛn na yi fi ye na di Jiwheyɛwhe te to tukla hwenu. Bo na yi fi ye nuɖuɖu xɔ, ozi vɔ lɛ te. Bo ye na ozi xɔ lɛ te. Bɔ ye ze nuɖuɖu kpɛɖe kpɛɖe hwla de mɛ. Bɔ ye gan nɔ flɛn mo na ɖa nu. Ete gbeɖokpo si nuɖuɖu ye na ɖu gbeɖokpo, abi gbeɖokpo ye na ɖu hwakpo, ye na ɖu nu to sɛ ɖokpo mɛ abi azan tɔn mɛ. Ye na gbɛ ye ne lɛ ba na ɖo hɔngan sɔn acɛkpikpa xe jawe, xe na ɖu gan to akun lɛ ji kpo to lɛ kpo ji. Bɔ i mi lilɛ jɛ akpa atɔntɔ xe do ɖɔ ɖiɖe ohwɛdida lɔ tita ɖe na yi tɔn na yrɔ ɖɔ ohwɛdida Jiwheyɛwhe tɔn ɖo xlan ayigba ji. Mi na mɔ ɖɔ hwɛdida lɔ e ma ɖe mɛ ɖe ɖokpo ɖo vo. Ye ɖɔ lɔ mɔ, ye na aho, ye na ɖe tɔn sɔn ayigba. Ma nyɔ ɖe na ɖɔ gbɔn ɖo Ogungbe mɛ, na xia bɛlɛ sɔn afɔ 14. E ɖɔ ɖɔ nyɛ sɔ kpɔn, da ye go, asrɔ wewe ɖe, to asrɔ lɔ ji, asrɔ wewe ɖe, to asrɔ lɔ ji mɛ ɖe sia ayi ɖi ovi gbɛtɔ tɔn. E tin do ojɛgbakun sika tɔn ɖe to ota etɔn kpo agbogodoe ɖiɖa etɔn lɔ, otɛn tɔn kpo etɔn mɛ kpo. Bɔ ni mi kpɔn mɛnu e nyi mɛ he, e ma nyi mɛ ɖe hugan Jesu Kristi ɖe mi kpɔn to Sɔhia ota tintan mɛ ɖayi, fie kɔn e ke nyi xomɛgble sin lɔ ɖo ayigba ji te, mi mɔ pɛpɛ ɖɔ mlɔ o, e ke nyi jɛgbakun mɔ o tin to ta nɛ. Bɔ hwenu ɖe okinkɔn ɖevo ɖe na sɔ wa, xomɛgble tɔn kinkɔn lɔ na ɖo agbogodo lɔ, oxi ɖe wɛ, oxi lɔ xa dio mɛ na yi ɖe bɔ e nɔ ɖa mono san nu, e nɔ san nu tsratsra, ni ye kpɔn hwe ne nu e hɛn ɖo alɔ mɛ, e bayi ɖɔ mlɔ o, ye na ɖo do jɛgbakun ta na Kristi Jesu. E ma nyi ne gbɛtɔ nukun lɛ kpo na mɔ. E ma nyi ne ogbɛtɔ nukun lɛ kpo na mɔ. Xolɔ do ye mi. Bɔ mi na ɖɔ nɛgbɔn na ɖo yi gbɔn, Jiwheyɛwhe sin jro wɛ, be Jiwheyɛwhe e nɔ nyi nyɛ wɛ aɖi bublo, ɖe e jro wɛ e nɔ wa nu ɖo, ɖe e jro e gbɔn wɛ na e lilɛ lɔ lɛ ɖo bɔ e do yi ɖo mɔ. Mi wu lɛ tɔn wɛ na nyi ɖɔ mi na xɔ alɔ ayixa mi tɔn sɔn onylan mɛ, ntoli ɖe kpekpe ɖe na yi gbɔn agbogodo etɔn lɔ e na yi ɖo gbɛn ehe nyi ayigba. E ba yi ɖɔ ye na ɖe mɛ ɖe lɛ sɛ ajiji, mɛ ɖe lɛ na ti mɔ, jlɛ yetɔn ma wo nyi sɔ na nɔ yi kuku mɛ, mi na mɔ ɖɔ ye do yi, ye do yi cra cra cra, ye do yi, ye do yi, ye do yi, ye do yi. Bɔ ni mi wa ehe nyi afɔ 17 lɔ, e ɖɔ angɛli ɖevo ɖe sɔ tɔn sɔn tɛmpli lɔ xomɛ he tin to olɔn mɛ, ewɔ ga sɔ tin do agbogodoe ɖiɖa ɖe. Bɔ mi na mɔ ɖɔ angɛli ɖevo ɖe wa xo do, e ma nyi Jiwheyɛwhe lɔsu, e ma sɔ nyi Kristi Jesu, angɛli ɖevo ɖe wɛ. Bɔ uwɔ e na yi ehe nyi agbogodoe ɖiɖa lɔ ɖo zin ɖiɖa etɔn ɖo ehe nyi blebu ovɛn ayigba tɔn mɛ. Bɔ ni mi kpɔn ovɛn ayigba tɔn mɛ lɔ, mi gan ɖɔ agun wɛ, e sɔ sigan sɔ sayi ɖi Izraɛli sin ovi lɛ sin akɔta vi lɛ kɛɖɛ ɖe nɔ na yi gbɔn, mɛɖe ma wo nyɔɛ hezeheze. Ntoli nu ye mi xia, e ɖo oxia nuwhiwhla sukpɔ. Bɔ ni gbɛtɔ ma mɔ nukunjɛ nuwhiwhla sukpɔ mɛ bo ɖɔ ɖevo, akɔjijɛ wɛ. Cigba ɖe kpekpe ɖe na yi gbɔn, e ni nyɔɛ na mi ɖɔ agun o, agun Kristi tɔn o, Izraɛli vi lɛ o, akɔta lɛ o, ɖe kpekpe ma na gbɔn akpa ehe nyi hwɛdida Jiwheyɛwhe tɔn. Bɔ mi wu ɖe ɖo na hɔn gan sɔn hwɛdida lɛ mɛ o din, bɔ mi gbɛ kpo to gbɛ, din wɛ mi na wlebo na mi ɖe ɖie, din wɛ mi na nyiwan na mi ɖe ɖie, din wɛ mi na ɖo xomɛ fifa ɖo xlan nɔzo mi tɔn lɛ, mi ɖe lɛ ɖie, mi ɖe lɛ ɖie, din wɛ mi ma ɖo nuvɛwun xlan nɔzo mi tɔn lɛ. Ntoli enɛ lɛ kpo na hɛn hwɛdida wa ehe nyi ayigba ji. Xlɔ do ye mi. Bɔ ni ɖɔ mlɔ mi na hwesi na to klewun mɛ. Mi ɖɔ ɖɔ mlɔ ehe nyi weta ehe nyi afɔ 14 Osɔxia lɛ tɔn, mi ma do akpa vovo atɔn ji. Akpa tintan ɖɔ xo ɖo gbɔn ohangbe ye he e yin aho fligɔ gbɔn akpa ɖevo bɔya gbɔn ehe nyi oku na ehe nyi kunuɖiɖe Kristi tɔn ya, abi yewu lɛ ye yi wɛn ɖagbe Kristi tɔn la, ma yi nuɖe kpekpe do gɔ, ma da asu, ma xo do ayihɔn si fi lɛ si nu kpo nu ɖevo tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ kpo mɛ, gbɛtɔ mɔ ha ma ha lɛ, ye lɛ wɛ tin to so Ziɔn tɔn lɔ ji bo tin bo to ohan lɔ ji. Mɛ ɖe kpekpe ma nyɔ han lɔ adavo yewu lɛ kɛɖɛ kpodo olɛngbɔxɔtɔ kpo. Bɔ akpa awetɔ mi wa yi ji bo ɖɔ ɖɔ mlɔ ota ɖe na etɔn e yin ehe nyi lila hwɛdida Jiwheyɛwhe tɔn gbɔn onu angɛli lɛ tɔn mɛ. Etɛwutu wɛ yewu lɛ la hwɛ ye la bo to sɔ la wɛn ɖagbe? Bɔ mi ɖɔ ɖɔ jlɛ ɖe na tin bɔya he ma sɔ ɖike mɛ ɖe na ɖɔ Kristi Jesu sin xo to ayigba ji. Bɔ mɛ lɛ na ɖu gan to mɛ lɛ ji. Bɔ tukla mɛ ɖokpokpo, fi ɖe mɛ ɖokpokpo na hɔn ta etɔn gan wɛ mɛ ɖokpokpo na dini. Cigba to jlɛ nɛ mɛ Jiwheyɛwhe na sɛ angɛli tɔn do ɖɔ ni alɛ wɛn ɖagbe. Wɛn ɖagbe ɖe tɛ? Ye ni ɖibusi Jiwheyɛwhe bo litai na ewɔ kɛɖɛ bo sɛn ewɔ kɛɖɛ, ewɔ he da olɔn, ayigba, oxu kpo tɔ lɛ kpo ati nu e ɖe mɛ lɛ kpo. Xo lɔ do yi mi. Bɔ akpa atɔntɔ e ɖe ta ɖe na etɔn, bibɛ etɔn yin ehe hwɛdida Jiwheyɛwhe tɔn ɖo xlan ayigba ji. Bɔ mi kpɔn bo can to hwesi mɛ ɖɔ Mawu e mlɔ yin e ma yin mɛ ɖe gbɛ. E ɖo ehe nyi nu wa ɖayi etɔn lɛ bɔ nu ɖe kpekpe ma gan tin bo na yi sɔn alɔ etɔn mɛ. Bɔ hwe ɖe gan lɔ na xo na sigan do yi nu wa ɖe na yi wa ɖo nu e ɖe sɔn alɔ etɔn glɔ ɖe aho ɖe sɔn ehe nyi nuyiwa lɔ mɛ, mɔ ɖe kpe ma tin. Bɔ e do doxia ɖɔ mi wu e kpo to gbɛ to ayigba ji fi din lɛ, mi ɖo na xɔ alixo mi tɔn, mi ɖo na xɔ ayixa mi tɔn sɔn onylan mɛ, sɔn vɛna mɛ, sɔn nuvɛwun mɛ, sɔn onylan alɔkpa alɔkpa lɛ mɛ na mi ta gbɔn ɖu to hwɛdida Jiwheyɛwhe tɔn mɛ. Ntoli hwɛdida lɔ e ma jo mɛ ɖe kpe do, agun Kristi tɔn ya he yin asi etɔn ya, ehe nyi Izraɛli sin togun sin vi lɛ ya ati akɔta lɛ, ɖe kpekpe ma na gbɔn akpa na hwɛdida ehe nyi Jiwheyɛwhe tɔn. Nɔ nɔte fi na xo ɖɛ. Aba, to Jesu sin yinkɔ mɛ, n ɖɔ n do we na jlɔjɛ a na mi to ehe nyi Osɔxia ota 14 lɔ mɛ. He mi mɔ ɖɔ mlɔ a ma ɖe mɛ ɖe ɖo vo, a ma yin Jiwheyɛwhe he nɔ yi yu ɖo ɖɔ wewe, he nɔ yi wewe ɖo ɖɔ yu, ɖe mɛ ɖokpokpo zin ɖo a na su ale etɔn nɛ. To gbeji zɔn yise lɔ tɔn mɛ, mɛ ɖe tɛ sɔ tin bɔ e xɔ akwɛ to nukun to mɛ. Ntoli gɔna ohun Jesu tɔn he sɔn na oku hwlɛngan yetɔn, ye sɔ sɔn hun yewu lɛ lɔsu tɔn ɖayi. Bɔ Jiwheyɛwhe adodonɔ ya yin, a ɖɔ ɖɔ mɛ enɛ lɛ sin ale na gbɔnvo na ehe nyi yisenɔ kpaa, ye sɔ ɖe ye sɛn Jiwheyɛwhe gbɔn, sɔ ɖe ye wa yɛwhe zɔn gbɔn, ye ma gan nɔte to nukɔn na mɛ he sɛn yɛ ɖo gbɔn ehe nyi ogbɛ yewu lɛ lɔsu tɔn dali. A Baba, mi mɔ ɖɔ a ma ɖo klɔ, yi kpɛ bo yi kpikpa to Jesu sin yinkɔ mɛ. N wa xo ɖɛ vivie ɖɔ gbɛtɔ alɔkpa he gbɛ kpo bo na gɔ na ehe nyi gbɛtɔ fɔtɔn kanɖe ko nukun ɛnɛ lɔ lɛ, n xo ɖɛ ɖɔ ɖe gbɛ kpo, a ɖike nuɖe dɔn ye ɖo godo blo, a ɖike nuɖe fi ye sɔn ayi alɔ to mɛ blo, a ɖɔ ɖɔ, a wo ɖɔ na mi kpɔn ɖɔ jlɛ ɖe na wa Bɔ ehe yin hwɛ sɔ mɛ ɖo gbɔn Kristi sin wɛn ɖagbe la dali, e na sɔ su bo na van tran, shigba a yi zan na ɖo ɖe ɖo vo ehe yin gbɛtɔ, ehe yin fɔtɔn kanɖe ko nukun ɛnɛ lɔ lɛ, baba, to Jesu sin yinkɔ mɛ. Awiniwini ɖekpekpe Lɛgba na zan, na ɖo sigan ɖo ɖe kɔ sɔn, na ɖo ɖe tɔn sɔn mɛ enɛ lɛ mɛ, bo na ɖo dɔn ye do godo kplɛ kpo ni sun vɔ. Sɔ ɖe mi na to tukla lɔ mɛ mi gbɔn, aɖike mi hɔn sun bo gbɛ we ɖayi blo, aɖike mi hɔn sun bo tɔn sɔn yɛ mɛ blo. Bɔ e to to xia ɖɔ nugbo sɔ ɖe a na na ale ehe nyi vivɛ mɛ ha enɛ lɛ, ɖe mɛ ɖokpokpo sɔ yi wa tayiɖi akɔta, tayiɖi Israeli vi lɛ, tayiɖi Israeli togun, tayiɖi ehe nyi agun towe, mɛ ɖokpokpo na mɔ ale etɔn yi. Baba, hɛn ayiha mitɔn ni hihɔn sɔn ehe nylan lɛ mɛ, ni hihɔn sɔn ehe nyi tukla ayihɔn tɔn lɛ mɛ, ni hihɔn sɔn ehe vɛwun nu vɛwun, ma ɖɔ nugbo do hlan nɔzo mɛtɔn, ma yi nugbo do hlan nɔzo mɛtɔn, to agun mɛ, to hwɛndo mɛ. Baba, hɛn mi tɔn sɔn nu enɛ lɛ kpo mɛ to Jesu sin yinkɔ mɛ. Gbɛtɔ ɖekpekpe he tin bo to ehe nyi nukun towe ji, bɔ a to xo etɔn kpɔn na ɖo nɛ hwɛdida, n biɔ lɛblanu do gbɛtɔ mɔkɔ ta mɛ, wa lɛblanu, wa lɛblanu, ohun towe ni sunsun hwɛhu mɛ mɔkɔtɔn sɛ, na ehe nyi hwlɛngan towe ni mima mɛ mɔkɔtɔn se bo do acɛ ji, baba, to Jesu sin yinkɔ mɛ wɛ n xo ɖɛ lɔ te. Ni shɛ. Mɛ wana, bɔ a to gbe ce se ni, bɔ a mɔ jɛ mɔ hwlɛngan jan wɛ kabi a tin ko to agun mɛ bɔ a ma hwlɛngan towe ma ɖa we lójú, ni yɛ sɔ agba do mi kpɔn mɔ ɖɔ mi gba cɛ sukpɔ, mi wa nylan be, ni mi ku de, mi na yi hwlɛngan, emi na mɔ Kristi. Mɛɖe ma mɔ onylan towe ɖe a wa pɛpɛpɛ, mɛɖe ma gan ɖe we jɛ mɛ ha, n ɖe do ɖɔ xo, gbigbɔ Oklunɔ tɔn ɖo ɖɔ xo hlan we. Ɖe ne ma gan ɖe we jɛ mɛ sɔ, ne ma mɔ we, onylan towe wɛ mɛ, onylan wɛ nylan we, otukla wɛ, xwle kpɔn ɖa xo nukun bibia etɔn wɛ te kpɔn etɛ wutu. N to lin ni mɛɖe ma mɔ we bo drɛn alɔ do we bo ɖe we jɛ mɛ, hwetɛnu ya na gɔ afɔ do ɖo ɖe we go bo na ɖɔ ma gbɔ ma ze mɛ ce hwla, ma gɔ alio lɔ jra ɖo, ma gɔ nyɛ ɖe jra ɖo to alio lɔ ji. Bɔ a ka ɖo gbe ce se din kpɛɖe mɛ, a ɖo na nyɔnwɛ ɖɔ Jiwheyɛwhe sin lɛblanu din we mɔ. Jiwheyɛwhe sin lɛblanu hu hɔn na ayiha towe, na ni sigan do lɛnvɔjɔ, na ɖo gbɛ onylan lɔ he nukun ɖe ma gan mɔ abi he nu ɖe ma gbɔ adɔ na ɖo ɖe we jɛ mɛ. Na ma sigan do gbɛ azɔn enɛ lɛ ɖayi. Nyɔ ɖɔ gbigbɔ Oklunɔ tɔn e do drɛn gbe hlan we to ojrɛ mɛ, na ɖo ɖɔ lɛkɔ ade mɛmɛ sunnu ce, lɛkɔ ade mɛmɛ nyɔnu ce. Jo nɛ lɛ kpo do. N gbɛ sɔ sigan wa lɛbla na we. Bɔ a yin gbɛtɔ to ha enɛ lɛ mɛ, bo hun towe, na ɖo sigan ɖo ɖɔ Jiwheyɛwhe, jale wa lɛbla na mi. Nyuɛ bo mɔ nɔ mlɔ, nyi mawadodonɔ, nyi okacitɔ, nyi gbɛtɔ nylankan nɔ zi awu do tayiɖi lɛngbɔvu towe, ace ohla sin gbigbɔ tin to ayiha ce mɛ, n vɛ we, n gbɛ gbigbɔ nɛ lɛ kpo ɖayi to Jesu sin yinkɔ mɛ bo to Kristi Jesu sin gbigbɔ nugbo lɔ yi bo to gbigbɔ wiwe to yi, gbigbɔ hwlɛngan etɔn tɔn, n hun ayiha ce ɖayi na ɖo sigan do yi, na oku ni ma mɔ mi to azɔn nylankan mɛ blo, na se ayi fa su do. Jale wa lɛbla na mi, wa lɛbla na mi, jo cicɛ ce lɛ kpo do na mi, jo hwɛhu ce lɛ kpo do na mi, ohun towe ni lɛ mi we, na na mi jrɔjɛ, na no sigan do gɔ vɔ bɛ yɔyɔ mɛ kpodo yɛ kpo. Ni a ɖɔ mɔ nugbo to Jesu sin yinkɔ mɛ, nyɛ ɖɔ baba se ɖɛ gbe towe, nyɛ na ɖɔ na we ɖɔ ku do ta ɖagbe, ku do hwlɛngan yi, ye vɔ hwlɛn we gan to yɔyɔ mɛ, ye sunsun hwɛhu xoxo towe lɛ kpo sɛ, bo wa lɛbla na we. O tin vie, a na tɛnkpɔn di bo na yi wewe, bo na nɔ ɖuɖu. Amɔ ehe yin yɛwe xo nugbo tɔn, he mɛ gbigbɔ Oklunɔ tɔn na gɔkɔ na we, a ni to sise zan mɛ, ni e fɔn we bɔ amlɔ ma dɔ wa ba we jɛ we, a sɔ yi koli ji, ma do vivɛ, ni wa lɛbla na we, bo do alio ɖagbe xia we. E nyɔ, ma sɔ yi nukɔn hugan mɔ. Mi n ɖɔ do ce, bo n ɖɔ do mɛhwlɛngantɔ Kristi Jesu tɔn. E sɔ yi hwe ɖevo to ojrɛ mitɔn, ogbɛ susu kpo susu gege kpo mɛ. E ɖabɔ.